Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general, todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua, müin jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai, sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, viernouluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai, waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. El 10 de septiembre se celebra el Día Mundial de la Prevención del Suicidio. Para hablar de este tema, invitamos a Yuleidis Díaz Anaya. Ella es psicóloga de la Universidad Cooperativa de Colombia. Hace 8 años trabaja en el área de promoción y mantenimiento de la salud en Sumüiwajat y en otras IPS en Maicao, liderando el programa de servicios amigables con población adolescente y joven y atención primaria y abordaje inicial en salud mental y prevención de violencias con los usuarios indígenas y no indígenas de instituciones. Watta'a maalü jümüin jüpüshua, wasaküin jia so'u ka'ikat tü. Anayaawatse saa'u eein jia sünain aapajaa tü pütchikat, tü a'walakajütkat pütchi otta müsia tü yootookat sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. So'u ka'i 10 nükalia chi kashikai septiembre, ekeraajüneerü sükalia tü aa'inmajawaakat suulia pasiruawaa. Süpüla yootoo soo'opünaa tü akuaippaakat, anuu wamaa wane doctora kanüliasü Yuleidis Díaz Anaya, psicóloga, süpü'üya tü ayuuliikat sünain ekii, sulu'upünaa ekiiwaa. Ekirajaasü sulu'ujee tü Universidadkat Cooperativa de Colombia, 8 juya sünain a'yatawaa soo'opünaa aa'inmajawaa otta yootoo soo'opünaa tü anaakat sulu'u tüirua IPSkalüirua Sümüiwajatü otta tü waneeirua yaa sulu'u Maiko'u. Eere shi'yataain namaa jima'alii sümaa majayünnüü süpüla yootoo soo'opünaa tü aa'inmajawaakat sümaa tü ayuuliikat ekiiru'u otta suulia natkaain nepialu'u sümaa na'wayuuse, sümaa neerüin, sümaa nachooin, sümaa nei. Tü saa'inrüin namaa na wayuu e'reje'etshiikanairua otta müsia alijuna. ¿Cuáles son los principales motivos por los cuales la comunidad consulta temas sobre suicidio? Una de ellas fue el encierro por cuenta del COVID-19. ¿Cómo se vive esta situación desde las comunidades indígenas? Anuu wane asakiraa sümüin tü psicólogakat, watta'a maalü. ¿Jarat sürütkaakat ma'i atüma wayuu sünain e'reje'eraa soo'opünaa tü ayuuliikat ekiiru'u, maa aka tü süttaakat namüin na wayuukana nepialu'u sütüma tü aleeyajawaa COVID-19 münakat? ¿Jamüsü sukuaippa tü natüma na wayuukana? Bueno, generalmente las personas no suelen consultar directamente por este motivo, y por eso es muy importante no tener miedo de preguntarlo, ya que muchas personas inicialmente tienen pensamientos o ideas suicidas que, si no son atendidas a tiempo, pueden pasar a convertirse en un plan, y que cualquier estímulo negativo puede llevarlos a uno o varios intentos, en donde lastimosamente puede terminar en una lamentable pérdida. En el contexto por el confinamiento del COVID-19, se vio muy afectada la salud mental de la población en general, incluida, pues, la población indígena, porque aumentaron los síntomas depresivos y de ansiedad producto del miedo al contagio, los altos niveles de estrés por posibles situaciones de violencia intrafamiliar y las mismas dificultades económicas en las que se vio expuesta la población, pues, lógicamente hicieron de que este tipo de fenómenos aumentara. Anuu tü asakiraakat, tü ayuuliikat sulu'u shikii wayuu, nnojotsü e'reje'ennüin ma'i amaa sütüma wayuu. Müsüjese che'ojaain ma'i nnojolüin mmolüinjanain waya sünain wasakirüinjanain na wayuu ayuuikana ekiirujut, süka jouluin ma'i o'unirawaa aa'in natüma na wayuukanairua. Sükaaliijüneere maalü kateena o'u, alu'usa müin aka mojule pütchi namüin, eeshii süpüla no'uniraain naa'in. Joo su'unnaa tü aleeyajawaakat, eesü aa'inmajawaa otta jimataa miichipa'a, tü aapüsü ma'i mojuu aa'in namüin na wayuu, na ayuuikana ekiirujut. sa'akapünaa wayuu süpüshua'aya. Süka alü'üjasü tü mojuukat aa'in namüin, shapaashii sütüma tia otta atkaashii naya sümaa nepüshi, sümaa nepia, sümaa na'wayuuse, otta müshia jashichishii naya sütüma manneetse. Tia süpüshua'aya, mojushiisü namüin na wayuu kama'anakana o kanainkana tü ayuuliikat ekiirujut tü maa'ulu yaa. Si estás embarazada y tienes preguntas acerca de la vacunación contra el COVID-19 y deseas hablar con alguien que te informe de todos los detalles de la inmunización en el embarazo, comunícate con tu médico de control prenatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ipuonnuule jia otta eere asakiraa jüma'ana soo'opünaa tü makuuna süpülajatü taleejua COVID-19 münakat, paashajaweerü sümaa eekai süküjeein pümüin soo'opünaa tü amakuunajiraakat sünain ipuolu'u, jaashajaapa nümaa chi doctor e'rajaakana jia sünain tü controlkat. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa taleejua COVID-19 münakat. ¿Cuáles son las estadísticas de suicidios en el último año en el departamento y qué acciones se están tomando para disminuirlas? Este año el mensaje es crear esperanza a través de la acción. ¿De qué manera se está divulgando desde la mirada ancestral y de acuerdo a los usos y costumbres? Anuu wane asakiraakat sümüin joo tü psicólogakat. ¿Je'ra wayuu ajachijakat sütüma o'uniraweein naa'in maa'unnaa yaa sulu'u tü woumainkat Wajiira, otta kasa aa'innakat süpüla süpali'irajüinjatüin tü ajachijaakat natüma na wayuukana sulu'u sukuaippa wayuu? En el departamento de La Guajira, en el año 2020, según el boletín epidemiológico, se reportaron y notificaron 218 casos de intentos de suicidio. Sabemos que existen muchos subregistros, o sea, casos que quizás no se han notificado, y que por eso es muy importante tener en cuenta que, según las estadísticas, frente a una muerte por suicidio, ha habido previamente varios intentos de suicidio. Entonces, hemos notado que en el transcurso de este año 2021 hemos tenido un incremento de intentos y de casos de muertes por suicidio, tanto en la población general como en la población indígena. Y por esa razón debemos tomar acciones para disminuir estas estadísticas. Sabemos que la cultura wayuu, dentro de sus usos y costumbres, está basada en el tema de la espiritualidad. Sé que abordan todo un tipo de atenciones con su médico tradicional o piache, y que con un acompañamiento adecuado y no dejarlo solo y abordarlo adecuadamente es un factor protector. También es muy importante saber que tienen derecho a acceder a sus servicios de instituciones de salud en donde hay profesionales del área de la salud mental como psicólogos, en donde también vamos a abordar tanto a la población indígena y no indígena, aplicando tamizajes de salud mental para identificar síntomas depresivos, de ansiedad, antecedentes, con el fin de lograr un bienestar social, emocional y en la salud de la población. Anuu joo sünüiki tü doctorka shi'ipajee tüü. Yaa sulu'u woumain Wajiira, so'u juyakat tü tiainkat 2020 saashin sükaralouktase alijuna soo'opünaa tü ayuuliikat ekiiru'u, eejatü ma'aka 218 wayuu ajachijakat sütüma o'unirawaa aa'in. Eesüja'a akuaippa eekai maküjüin achiki. Nnojotsü eein sulu'u karaloukta tia. Che'ojaasüje süküjünüin süchiki süpüla nakaaliijünüinjanain süpülapünaa ouktaa. Maa'unnaa yaa, na o'u juyakai chi 2021, alüüküsü ma'i nakuaippa na wayuu tü ajachijakana sütüma tü o'unirawaakat aa'in. Süka tü, acheküsü eein waa'in süpüla süpali'irajüinjatüin na wayuu o'uniraakana naa'in maa'unnaa yaa sütüma tü ayuuliikat ekiiru'u. Watüjaa aa'u sa'aka wayuu eein tü ouktajaakat, ouktajiraakat soo'opünaa ayuulii süpüshua'aya. Tü, eesü süpüla naa'inmajünüin chi wayuukai suulia su'ttajüin kasa mojulu'ut nikiiru'u. Eeshii süpüla no'uninnüin süma'anamüin tü alijuna süpü'üyakat tü ayuuliikat ekiiru'u chi psicólogo münakai, eere naashajaainjachin amaa soo'opünaa tü ayuuliikat sulu'u ekiiyüü. Yalaala atüjaaneerü aa'u kasain müin atüma chi wayuukai, chi ayuuishikai, sünainjee nukuaippa paala nipialu'ujee. Süka tü, akaaliijünüshii süpüla anainjanain naya, waraittajanain naya maa aka wane wayuu eekai anain, waraittajanain sainküin wayuu süpüshua'aya maa aka we'rüinjanain naya sünain anaa sümaa nachon, sümaa napüshi. La EPS indígena Anas Wayuu le informa a todas las autoridades tradicionales y a sus afiliados que ya están disponibles las vacunas contra COVID-19 para toda la población mayor a 12 años. Acérquese sin agendamiento a la IPS vacunadora más cercana a su lugar de residencia y reciba la aplicación de la vacuna. Recuerde ir con el documento de identidad y usar tapaboca. Tú y yo nos cuidamos del COVID-19. Tü EPS-kat Anas Wayuu aküjasü namüin na autoridadkana otta na wayuu sümaajanakana sünain eeitpain tü makuuna süpülajatkat taleeyajawaa COVID-19 münakat napüla napüshua'aya na eekai nalatüin naya ouyase suulia 12 juya. Jürütkaapa sulu'umüin tü amakuunajüle pejekat jünain jipia. A'itaaneerü jünain, soto jaa'in jülü'üja jükaraloukse, ke'icheerüja jia. Jiakana otta wayakana, aa'inmajaashii waya suulia o'ttaa taleeyajawaa COVID-19 münakat. Algunos consejos prácticos para saber cómo detectar en las comunidades y en los hogares y diferentes entornos una intención que lleva al suicidio. Chiiruajatkat asakiraa sümüin tü doctorkat, wane pütchi sünainjee tü shiakat püküja wamüin jamüsü nukuaippa wane wayuu süpüla watüjaainjachin naa'u müinka ayuulin nikiiru'u otta no'uniraweere naa'in. Existen unos signos de alarma que nos permiten detectar para tomar acciones a tiempo. Si hay presencia de pensamientos suicidas, si la persona planea autolesionarse, si constantemente está amenazando con no querer seguir viviendo, con que la vida no tiene sentido, hay sentimientos de desesperanza. Es muy importante también saber que si hay personas con comportamientos extremadamente violentos o personas que están bajo el consumo constante de alcohol, de sustancias psicoactivas, personas que se aíslan mucho, se vuelven poco comunicativas, que quizás están pasando por duelos por muertes de familiares, por rupturas amorosas, enfermedades crónicas y discapacidad. Y tener muy en cuenta de que si se ha presentado algún caso de suicidio en la comunidad o en la familia, son temas que se deben abordar. Y si se presenta alguna situación, activar las rutas necesarias, buscar la atención inmediata para poder prevenir estos casos. Müsü sünüiki tü doctorkat shi'ipajee tü asakiraakat. Eesü wane nakuaippa na wayuu ayuuikana ekiiru'ujut, e'nnüsü nanain süpüla natüjaanüinjanain aa'u maalü. Müleka eere nekiiru'u no'uniraweein naa'in, chi wayuukai naa'inrüin pasiruaayaashi nia otta aashajaashi süchiki ouktaa waneepia. Kasa taa'inrayaainjatkat ya'aya müshi, anakaja to'unüle suulia wayuu, etüshi taya aa'in maku'u müshi. Eesü wayuu eekai türa jashichin ma'i sütüma, mepetujusat, mantüjeesat pütchi nanainmüin. Otta chira eekai asüin waneepia türa yootshikat sütüma, akaijashii naya türa kasa yarüttüsükat sükaijakat alijuna ne'rüin. Aa'atshii seejuu kasa eekai emetuluin seejuu süpüla anainjatüin naa'in sütüma tia. Eeshii chira wayuu eekai nakatalaain namüiwa maashajaainsalii sümaa napüshi, wattalu'ushii joyotüin, jülüja jaa'in tia. Na eekai mojuin naa'in, eekai chira na'yalajüin waneepia, otta chira eekai ouktüin napüshi, türa mojusü naa'in sütüma. Chira eekai machekuuin sütüma jieyuu otta türa jierü machekuuin nütüma tooloyuu, tia süpüshua'aya. Otta müshia chi wayuu eekai kanainin wanülüü eekai mepin, yüülashi sütüma tia. Türa eekai masa'ain, eere wayuu jüpüshi eekai ji'rüin mayaa, ji'rüin nakuaippa, maa aka tia nachikimaajatkalüirua, jüküjamaata nachiki maalü. Nakaaliijünaiwa suulia ouktaa. Jiiraka sümüin tia, jükaaliijapa, jaa'inmajapa, jülüja jaa'in. Na jiima'aliisükana jülüja jaa'in jümajayünnüüse, wane'ewai jukua jia aapakana joo tü pütchikat sa'wataakat maa tüü. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. Usted debe saber que debemos evitar el contagio del sarampión y la rubéola. Por eso, la EPS indígena Anas Wayuu te invita a ponerle la vacuna adicional de sarampión y rubéola a los niños de 1 a 10 años en el puesto de salud más cercano a tu residencia. Recuerda, las vacunas salvan vidas. Tü jütüjaainjatkat aa'u, aa'inmajiraweeshii waya suulia o'ttaa tü sarampión otta tü piruairü münakat. Müsüjese'e tü EPSIkat Anas Wayuu, seenajirüin jia süpüla ji'ite'erüinjatüin tü makuunakat süpülajatkat sarampión otta piruairü süpüla tepichi eekai 1 juya sünainmüin 10 juya. Jürütkaapa sulu'umüin tü amakuunajülee pejekat jünain. Soto jaa'in tü makuunakat kato'ulu wayuu sütüma. Muchas gracias a nuestra invitada de hoy por sus aportes en este programa que nos ayuda y orienta para una mejor salud, a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día. Anayaawatse joolu'u saa'u wane'ewai jukua jaapüitpain tü pütchikat, talatshii waya jümaa. Süka jamüin, che'ojaasü jütüjaain saa'u wane'ewai sukua tü kasa aküjünakat sulu'u tü a'walakajütkat pütchi. Jiyaawatüinjatüin saa'u, jaapüinjatüin shia otta aa'inmajaainjanain jia, jaa'inmajüinjatüin jüchonnii, jaa'inmajüin jiima'alii. Anaitpa joo jaapüin joo tü sukuaippakat, tü ayuuliikat sulu'upünaa ekii, türa mojukat atüma waa'in, wayuu tü ayüülajaakat atüma wayuu otta türa o'utiraakat saa'in wayuu sütüma. Süka jamüin, ayuulii sulu'u tü ekii. Anayaawatse saa'u tü EPSkat Anas Wayuu sütüma tü yootookat sütüma sulu'upünaa tü a'walakajütkat pütchi. Jütüjaa saa'u jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Jaa'inmajiraapa waneepia.